درود، عزیز دوستلار. قطعه شعر جدیدی یازمیشام. امیدوارم کی مورد پسند واقع اولا. درخواستیم سیز عزیزلردن بودور کی بازنشر ائله‌یه‌سیز. عنوان شعر: دونیا. دونیا زینداندی و بیز تمامیمیز زیندانی. یوخدو بو دردیمیزه چاره و بیر درمانی. قوودولار بهشت مأوادان و دوشدوک درده. او زاماندان اولموشوق درده دوشن طولانی. خدا هر اینسانا بیر یئرده وئریب زنده‌لیگین. خدا هر اینسانا بیر یئرده وئریب زنده‌لیگین. شانسیمیزدان اولموشوق دونیادا بیر ایرانی. ایل به ایل کئچدی و گلدی دولت جورواجور. وعده‌لر وئردیلر و گؤرمه‌دیک هئچ ارزانی. یوز طرفدن چورودوک میت صد ساله تکین. هئچ گونو خوش اولمادیق، توتاق بیزه مهمانی. دوشموشوک یوخلولوغا، منتظریک 20م اولا. تؤکه‌لر فطریه‌نی، ناهار یئیک بریانی. ریالین آبرو گئدیب، اسکناسین ارزشی یوخ. بیزی ریشخنده توتوب عراقی و افغانی. باهالیق حددن آشیب، گون تکی واضحدی، نییه؟ آغا یول تاپماق اوچون سفر قویوب استانی. هر یئره گئدیب گؤروب خرابدی ایشلر پیدن. هر یئره گئدیب گؤروب خرابدی ایشلر پیدن، هر کسه چاتیب دئییب: «ناهار یئدین بهمانی؟» بی‌کفایت‌لر و خائن‌لر اگر مسئول اولا، داغیلار کشوریمیز، حاصل اولار ویرانی. من ده ایرانلی‌یام و دغدغه‌م ایراندی و بس. والله مغرض دئییلم، نقد ائلیرم طوفانی. با تشکر. خدا نگهدار.